Lele, phi khlaiñ? Kanda phi tharai kane ka pisa. Kali jongno kane? Bah, ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno ma? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ka Selection Committee ka Jaintia Hills Autonomous District Council kawa da chna ini wa dep hapoh ka dorbar mang tyngka ka Council, neibynta u chna pynbha pynmiat ya ka aiñ waheh chnong kawa tip kam ka The Jaintia Hills Autonomous District (Establishment of Elaka and Village and Election, Appointment, Powers, Function and Jurisdiction of Doloi, Sirdar and Waheh Chnong) Act 2015. Ha kani ka 9 tarik da hiar ko ha chnong Sohmynting, West Jaintia Hills District, yow ap u sngaw yei sur ki paidbah neibhah wa ha kani ka chnong ha ki por na chwa, yei kam waheh chnong da juh ksoh da ka kur Pyrtuh, katwa ha ki le term wa da lai itæ naduh u snem 2019, yei kam waheh chnong da pynman da ka election katkam ka aiñ 2015 ka JHADC, deiwa yoh bynta wow yakhun ne wow jied leh da waroh ki jait kur wa em ha kani ka chnong. Neiliang ka Selection Committee da wan wow mihkhmat da u MB Rymbai, Member Selection Committee, uwa man leh u MDC ka JHADC, chirup u Riswell Muruh, uwa kreh hapoh ka Political Department ka JHADC. Hadien i klam yakhmat na u MB Rymbai hajrong i thmu wa wan o ha kani ka sngi, na pyrdi ki paidbah wa klam, soo ngut kiwa kyrchan yeiwa juh leh ha ki por na chwa, itæ wow man waheh chnong da u bru ka kur Pyrtuh, da pynyoo ki ya ki nia. Katwa 10 ngut na kawi wan ka liang da kyrchan ki u pynman da ka election kawa da lai naduh u snem 2019 katkam ka aiñ 2015 ka JHADC, deiwa yoh bynta waroh lang. Ka liang kiwa kwah u man waheh chnong du ka kur Pyrtuh ha wa klam ong ki, kamwa ka kur Pyrtuh toh kawa juh chim yei synchar khadar ha ki por na chwa, yi u eh wow uiñ biang cha kitai ki por, neibynta u pynneh pynsah yei sikai ki long chwa man chwa, kamwa da pynneh pynsah ya kiwi wan ki dustur riti kam i e jait cha ka kynthai, i e pateng ya ka hok kynti ha ka khon khatduh. Ong haroh ki kamwa ka District Council da e bor lyngba ka Sixth Schedule wow pynneh pynsah ya ka khyndaw ka chiap, ka riti dustur, wei kamwa kani ka chnong toh kawa em ya ka riti dustur, kani toh ka lad wow uiñ biang cha ka riti dustur wow pynskhem yeiwa juh pynmlien na chwa. Neitæ ong ki, i jied deiwa pynman da ka election ktah ko ya ka chong suk chong saiñ ka chnong. Katwa neiliang kiwa kyrchan wow pynman da ka election, kamwa da lai naduh u snem 2019 ong ki, wa ka District Council em ko da u pud wow chna aiñ, tangwa ymtoh u pynkheiñ wan ya ka Article 14 ka Constitution ka ri India, wei ki bru wa klam, ye ki u klam, tangwa emkam u lai katkam ki kyndon wa biang. Ong haroh kiwa ha ki le sien wa da yoh ki u chim bynta da ka election, man ko kawa suk wa saiñ. Tangwa i wan kani ka committee wanrah ko i yasngaw liang. Da kdaw haroh kiwa chwa u wan ka aiñ waheh chnong 2015 ka JHADC, yei kam waheh chnong da juh ksoh da wom toh na ka kur Pyrtuh ha kani ka chnong. Chuh chuh ka liang kiwa kyrchan da ong ki, wow pteng da ka election, neibhah ha ka kam synchar chnong ymtoh u wanrah da iwon iwon i sngaw kur i sngaw niam, ne iwon iwon i sngaw, tangwa deiwa yoh bynta salonsar. Wei kam kiwa chna aiñ wa da jied da ki paidbah lada toh ki MDC, MLA wa MP, toh ki wow pait bichar bniah ha kawon ka rukom u chna ya ka aiñ wa biang salonsar, wei kawa yahap katkam ka synchar paidbah. Neibhah lada pan na u paidbah waroh u yakhun ki cha jar jer ka kur. Da pynrap haroh ki deiwa ong, kat nang lai ki sngi ki por da nang lai nang ku i chaphrang ha ki liang waroh wow thooh yei che, la hei yatoh i stad i tip, wei ym hoi u uiñ dien, nei wa che chei wa dum. Ka President VDP ka chnong Sohmynting kawa na ka jait kur Kyndait da yeng ka wow pynrem hajrong i pynbat ka liang kur Pyrtuh, wa kiwa rem da ka election ym bien de ki u yakrehlang, heiwa ong ko, wa ka em ko na ka liang wa rem ha ka election jied waheh chnong ini wa dep, tangwa ya ka da thung yei kamwa ha khlieh duh ka VDP, ymtoh kamwa pynbat ki wom em de yakrehlang. Da buh yu kylli haroh ko wa hoi hi mo u yoo beiñ ya kiwi ki jait kur wat ha wa ki leh man ki kiwa chong chnong wa pura hi kani ka chnong. Hadien i pynyoo nia ki arliang, neiliang u M.B. Rymbai da pynkut u ya ka yalang deiwa ong, wa ym em ye u wow chim rai neibhah wa ki paidbah wa wan ha kani ka sngi la duna bha ki, katkam i em ki paid wa chong chnong. Ong u wa daw chong bichar neini chakhmat khnang wa kiyi kiyi wa mut wa thmu le u man deiwa yasuk lang ki paidbah wa waroh ki jait kur wa em ha ka chnong Sohmynting. I hawa da i ki ya ka lad ya i na do 2015 wow ya thap, da ya thap. I le wan wow da wan wow piang wan ka ta ka por ki i wow kylla. I le nga toh ka yoh ka ta. Nga mer jum ha man chong ya chong Sohmynting. Nga da ma ma ya le ya chong. Kom sma. I le man i man ha da ka tæ. Wa i ya ka ta i le i toh ka nongchong chnong ni. I ya Sohmynting toh ka nongchong chnong. I ya Pawa toh ka nongchong chnong. Ya pyrkhat bha. Ya pyrkhat bha, i hawa da ai lad ka ja, sorkar iwa 2015, wa ya thap i da ya thap. Ka sidi sa kiaw. Hei di por i le wa ong ki, dang tu dep klam, ong ne man na jop, ka itæ kiwa kre kam na wi. I le kap ni. Na ya kenda ya man na kam ka president ya ni. I le wa ya kre. Khana chwa ya kita. Ila wa ya kre. Haba na mano. Ya ka kun ba ya kenda. Tangwa bo pina ha kre do ka president ya ko BJP. Ila man phi ya Pyrtuh kun tan na phi ngam tu kusni. Juba try. Dara ka tadi na yu sai. Wa, tadi herta ya ngale, yoo wa toh wa ki yong Pyrtuh toh kawa juh synchar paidbah, ka ne u jied ya u teu wa chnong hapoh yong i ka chnong wa maya yong i. Ka ne dei daw, kamwa ong yu ong, wa ya daw ki masi ya ki phlang toh, kani toh ka daw ka pynman ya i u jia hapoh yong i ki 3 snem, 4 snem kawa da dep chadien. Neibhah lada i hi ki yong Pyrtuh, da ya tylli i, i hi, ka da ka chibut chibor wa u, na i kam ha ki por kawa mynchwa nga yoo kani horo, ym em ka jia ka i wan hapoh ka chnong ka maya yong i. Kam da yoo bi ha kini ki 3 snem kawa da dep, da yoo bi jingjied i pra yong ka chnong ka thaw yong i, ymtoh di iwa ha ki por ka mynchwa. Tæ ne dei daw kamwa jingna khmat he da ni ka jia, hei jingtoh wa ka tæ ka customary law practice, kawa i hapoh ka ri Jaintia da yoo iwa toh wa ki kynthai, i toh i jait i cha ka bei yong i. Na lo ri tæ wan le ka khon khaduh yong i, toh u yoh ka ya ka hok pateng yong i. Tæ le wan ka ya ka kam hei chnong, ym ye i ka u pynne pynsa ha kita ki por kawa dep. Kam juh man ha ki por ka mynchwa, kawa 600 snem mynchwa. I le wa i ka u pynne. Tæ ne dei daw nga kyrpad hi o ya phi ki nongchong chnong, wow pyrkhat sani phi, wa ya kita ki wi tuan ki customary practice. Pynne i ka, i le ka ya ka kam hei chnong, ym ye i ka u pynne. Tæ nga tæ ri hi na nga, khublei chibun. Nga na ka liang yong nga, wa da yoo, wa da lai ki por, ha kini ki 6 tylli ki snem, la election thap body. Wa da yoh i u thap da ka vote, jar jar la ka hok, jar jar la ka bynta, wa i kwah i jied ya u bru, u wan wa i yoosuk u thap, i da yoh ya ni ka bynta. Na phi wanrah phi ya kani ka jingyaklam i ne cha District Council, wa i le pynkylla, dei thrang chadien. Khoi mo lai dei thrang chadien. Kat nang ni ki sngi ki por, lai chakhmat chakhmat. Toh i stad dei tip. Toh iwa che. Toh thrang chadien che wa don. Ngai ni toh ki jingkwah yong nga. Wa man kam ajo u jied i na jar la ka hok ka bynta ka yong i. Tæ kwah i jingmut pachat neibynta yong phi kam ki nongchong chnong ka maya ka yong i. Nga i ni heini kam ong ni u he ngam toh Lyngdoh. I snam yong nga kynmoo ka yaw bei yong nga kawa em. Ko i jait i ne kynthai, kata toh ka Pyrtuh. Tæ heini por pynsñiaw neibynta yong phi, ymtoh neibynta ki kur Pyrtuh, hynrei neibynta yong waroh lang, yong i ki nongchong chnong ka maya heini thaw. Tæ ym ye u len, ym ye u len, khublei chibun i jingpyrap yong phi. Ym ye u len ya kita ki spah snem ka da lai. Bad ym ye le u mlien ya kani ka leit tem ne ka 6 snem ka da lai. Ki lok ka maya, phi ki kha ki man yong i, kam ong phi ne, toh ne i da ka sur tip bru tip blai. Da khup ya ka ri Khasi Jaintia yong i, ka ri tip bru tip blai, ka ri tip kur tip kha. Bad ka ri ka kamai hok. Toh kini ki le tylli ki moo byrnau, yoh soh ki, mynta heini ap chan, yong ka community hall yong ka chnong, ymtoh ka mong ngin kawa heh na chwa, da ka jingyom chna. I jingkwah yong i, jingkwah yong ka selection committee yong District Council, wow review. Yoh pynkylla, yoh pynchna, i wan wa toh, i wan wa lait, iwa chna da bru, waroh iwa lait, waroh iwa bakla. Hap i review, man la ka term, lane man la ka por. Tæ i heini le, ya phi ki nongchong chnong ka maya, kwah u ong. Kani toh ka lad na bynta yong i. Neibhah kita ki spah snem ko dalai, ym yoh len, ha ki pateng yong ki yoh man ko ko suk, ko saiñ, ko bha, ko miat. Bad yoh ka synchar ka khadar, kam ong ni, ym ong synchar ka dooh yong pyrtuh. Da synchar salonsar. Ki pyrtuh da khut ki ya ki kha ki man, wow ya krehlang, wow ya bam lang. Lada ong bi ha ka lum ka pdeng, ki wi dawan ki kha ki yoh. Lada ong bi ha ka chna yung chna sem, ki wi dawan ki kha yoh. Tæ nga na ka liang ka nga kam ong ne heini. Toh i kam ki nongchong chnong ka maya heini. To e ka rai. Kamwa ka District Council da e bor da ka nadooh na Delhi, ki Autonomous District Council toh, ki wow pynneh pynsah ya ka khyndaw ka chiap, ya ka riti ka dustur. Hawa i, ha ka chnong ka maya yong i, em i ka riti dustur, em i ka customary practice, kani toh ka lad. Ko review biang i ya ka riti dustur yong ka chnong ka maya yong i. Nga dooh katæ na ka liang nga kyrpad yow u kha ka MDC, hajooh por u daw e ya ka report, nga sñiaw katæ toh ka sur wa mih na nga, dei maya, yoh na ti wa ka chnong ka maya yong i, u kylla dur biang ka i sa chisien, ha kini ki pateng yong i, khnang wa kita ki diamai, kita ki kha ki man yong i, u yoh ko, lyngba ka sur ka yong i, yoh wa ka chnong ka maya i, u nang tyrchaiñ u nang ku ko, na kawi ka snem, cha kawi ka snem, khublei chibun chi hajar ngooh. Hap ya klam i ki bynta yong ka jingchna aiñ. To halor kini ki bynta, ka jingkwah ka yong nga lane kawa nga e jingmut o cha u MDC yong i, wa man kam u dkhot yong ka selection committee, ka District Council em ko ya ka limitation, ko chna aiñ. Ni ko chna kulmar palat ya ka bor, katkam katæ ka, ko pynkheiñ, khamtam ya ka Article 14 yong ka Constitution yong ka India. Ya kita claim yong ki bru tæ man, ya ka claim, tang hap em kita ki valid reason. Kiwa biang ko u proof phi, chakhmat ka court, em chakhmat governor. Ho, ka discussion ye ko chuna hatæ. Ha katæ luti, mut nga e jingmut o cha u MDC yong i, wow submit ya kani ka kam, cha ka selection committee, wa toh ya kani ka kam, wa toh i ka jingkwah yong i waroh hi, lane i tæ mut ka jingkwah yong iwa toh i kwah ya chimbynta lang. Tæ i je ka paidbah, tæ chong ki, ya katæ. Tæ mut nga katæ e jingmut o cha u MDC, wow submit u ya kani ka bynta, tæ lada ong i katæ ka spah snem le wa tip ka. Me wa tip katnu spah snem de jia ko. Tang iwa kmoi wa tip i, ya kani ka bynta, da dep pynkheiñ i ka nadooh u 2009, ko wa da lai da ka election, ko wa da chimbynta lang da ki waroh ki jait kur ko em hapoh chnong. Tæ i katæ ka bynta ko kwah pynsñiaw hakhmat yong u MDC, ko submit ya kani ka report, cha ka selection committee. Tæ katæ chwa da ni, tæ ngin ya ki bynta ko bun da ya klam ni cha khmat. Pynbait, nei bynta ka chong suk chong saiñ hapoh yong ka chnong ka thaw. Ko yong nga ka yong phi. Tæ he, nga ong ya phi. Tæ ni ka kam. Tæ ni ka kam, man kawa pyrkhat jngai pyrkhat ya. Ha ki por kiwa man chwa, ha ki 600 snem ko da lai. Da burom ya phi ki paidbah waroh. Tæ sa ke bi. Ka kur tæ wa synchar ya ka chnong ka thaw. Em ka jingchong suk ko chong saiñ. Tæ ha kini ki snem. Wa da ya thaw bi da ka bor yong iwa jia. E u ni wa rem da la lem sa bang de wa pre wa jop. Nta. Terus ki chwa. Kama ki bi yau. Pynban ka i. Em ka liang. Em ka liang yong i. Chnong thaw de wa ya ong ya tu. Nga ong ani por da ka jingthap vote da la lem hoi. Tæ kani ka nar ku ka buk siar ni. Wa i ka pynban sai. Ha ki por ki chwa. Kam ma ki ha ka da san ni ki chnong ka thaw. Kumaya i pynlep sa kam juman, juman ki por ki umar rim. Ito e, Chairman. Ba i, ki nongchong chnong, ya chnong, i da pynman phi i ki khar Bangla. Han bi ya i thok thiah thok jen bi yong i yoh. Nga da wa burom mo ya phi ki kur ki yong pyrtuh. Han da i da khar bang manda. Han bi ya pynman phi i ki khar Bangla ki nongsah. Phi nongsah wa yong i. I la im ho sah wa chong phi. I la sñiaw phær i tæ wa ya chong khleh. Kwah mi mo sñiaw charo phi, yu ya chong kha du pra phi. Da yu burom mo ya phi, kan mo de mian na. Hawa toh, phi ki toh ki ya i. Tæ i wan, chi wan na jong khai toh cha phi. Kane kan tæ nga ong e phi. Dei burom ong e phi. Kanu de mian na wa toh. Kani ka chnong wa u em go katæ ka jingyathap vote. Mih na jingyajied le toh u em bynta, u em bynta ka liang go. Dei wi, dei wi, ngi toh u synchar, du tæ yong Pyrtuh. Le toh du tæ yong Pyrtuh e. Chong du pra phi se yu dami. Tæ u ya chnong le wa yong phi ni, ni wa yong i se. Da sñiaw le kattu tuni kli ki kyntien kiwa da sñiaw le pram lagi phi kiwa heh. Tæ hynrei ha kani ka step nga ru ong am yoh sa di ya kulmar di ya kulmi dem hoi. Nga kwah ini ni, na phah ki le nga kwah ki u sñiawthooh. Dei ko wi den hi ka rai, ko u man ni ki tæ u yoh. Da ki le kwah u man ki something u chong suk chong saiñ. Ti u phi u man u kulmar. Tæ khaji he e mynta wa ki wi ong di, u man heh chnong, tang yong Pyrtuh hi hynrei ym ba de me kam kia ye. Hynrei u man heh chnong ni ye wi kam nga ro, ye wi chim bynta. La heh khot committee ye ye ro yong, ye wi chim bynta, er do wi chim bynta. Tæ i le, wa nadooh wa rim, yei mut, heipor man heh chnong, du yong dong Pyrtuh dan hi, tæ kini ynru snem dan hi u yoh e. Tæ khaji he ong hini, kama phi wan le phi, hini ong phi num ja, ya pali um jorti, do ka teran hi nga ong. Pali um jorti, do ka teran hi, penyen lo um jorti. Kam tentu, kiwa da ong ki, nadooh ki por ki warim na jo synchar kur Pyrtuh. Nga ong ya phi, ke yi gum kwah, nga yong sutin le wa kwah. Tangwa kyrpad o ya ka expert committee, ko bichar ko, ko lai ko rynti ko katkam ka constitution yong ka ri India. Wan yu bi ong, wa i la list nem, la list nem, sus nem, da yoh yu chim bynta yu jied. Hapyrdi ka jingchong suk chong saiñ ka chnong ka thaw yong i. Pynman ko i, ko em jingyasñiaw biang i kamni, lyngba yong kani ka committee, ko pynman kamni. U wa ar hi tæ kwah chwa u pyrchah hapyrdi yong phi. Nga ong phi, nadooh 2010 hadooh 2015. Lem bakla nga ong phi, ymtoh yong Pyrtuh u wa man u heh chnong. Man u yong Lyngdoh, i la u ong phi, wa toh wa du kur Pyrtuh da ni wa yu synchar ya kani ka chnong i. Nga sñiaw na liang yong nga kyrpad ya expert committee, wa sñiaw bha, pynkut noh ya kani ka kaam, ya kani ka dorbar ko pynman ini ka sngi, yow dam ko, u man ki nongchong chnong ki ya piah, ki ya pra, chibun ki jingem ka ma i ha ka chnong ka thaw, da man ka chnong ka chong suk chong saiñ, lyngba yong kani ka committee na ka District Council, ko kyrpad ya bha, ko sñiaw bha, i, ya ka rai wa rynti katkam ka constitution yong ka ri India. Utæ ha ki pyn khublei chibun. Man ka ko i saw tho i, pyn ar biang, wa ki kur Pyrtuh, bad wa ki ymtoh Pyrtuh. Ymtoh u man i ku rat din rat heh, ho. Da deiwa ya jied ya kani ka ynru snem ku wa da ya thap i da ka bor, kattu i khyndiat ka jang khyndai. Tæ nga sñiaw hini por, na liang yong ki pli kur Pyrtuh le, ho, na da di wa em lat, tæ nga chim se, tang ka lat nga yu da eh, ko wan biang ka cha ka tæ ka 600 snem, cha tæ ka 300 snem. Tæ phi ya ki se, tæ ki yong Pyrtuh toh u ong wi kamtæ, chiba, chaba su ong phi kamtæ, ni ha lam ong phi kamtæ, lap ni ymtoh su ya kani ka kaam jinglong waheh. Tæ na liang kani ka jingkwah, du wa kwah hi na phi. Tangwa samen samen ni pyrkhat, ton tu i ya kani ka bahasa. Kam ong em ni sin tu ong wa leh ni toh kwah wow pynum snam hini kam klam tu waheh ni em se wa lai. Tæ nga hini ong wa la di ya thap bun, tæ nga daw thaw boi na phi yong Pyrtuh. Tæ la ong phi rak tien, tæ ngam rak tien na phi Pyrtuh. I le, u da yoh, i le, ha kani ka khyndai snem, nga ru tæ yong phi. Wa lam ynru tylli ki snem. Kiwa da dep u ya thap waheh chnong, di ya thap secretary banat, di ya thap bot. Tæ wat hadooh uni u heh chnong wa man yong Pyrtuh le, pynjop i u di ya thap secretary banat ini. Tæ i hapoh chnong poh thaw yong i ym em ka sih ka roi. Hapyrdi kita ki ynru snem, plus uni snem man ynñiaw snem, ym em kata ka sih ka roi, ka ya um snam, ka ya choh, ka ya dat i. I ya suk ya bha i. Hadooh ne ka sih le, ngam sñiaw bna, ngam sñiaw bna wa wan ki pulis, wa em kawa chah set patok, ne ni na chnong yong i, wa toh wa em ka jing ka jia hei jied waheh chnong. Ai bai dai rynti ka rukom ya jied waheh chnong. Yow than ka chnong yong i da sdang ka wan dur. Da sdang wan dur hei tæ rukom ya jied waheh chnong yong i, da i da kyrchan i Pyrtuh, da ki Pyrtuh da kyrchan ya i. Tæ yow da wan sdang katæ ka sur wan kawa kamtæ. Tæ nga sñiaw thamula ne wa ki bru kiwa phah da ka District Council, ym em ong ya kini kiwa wan represent ne hini, hynrei ka District Council, nga ka jingkynnoh kynnoh ya ka District Council. Hapyrdi i chong suk chong saiñ ya i ki nongchong chnong yong chnong Sohmynting. Da sdang itæ i bha i miat u wan. Da ya thap bor, da ya kyrchan i wi ya wi, da ya tylli. Hynrei i yi ka daw ko kwah ko wan pynsih pynroi i kamni sem. Mynta nga ong lada kini ki bru kiwa phah da District Council. Him ki ya ka rai, him ki ya ka majority. Nga ong ya phi ka umsnam yong i u kwai ka hapoh yong kani ka madan. Tæ nga ong, wan rah ya ni, bini ni rah ya kani ka khubor cha katæ ko toh pait, cha katæ ko phah ya phi wa ha chnong Sohmynting ki da kwah ki u lai da katu ka luti kawa di yathap vote hi. Pynskhem ya katæ ka aiñ da ko kamtæ hi. Ya katæ ka yong rim kawa da yap man kawa da yap hi. I neiliang ki ymtoh kur Pyrtuh, ym kwah ne man u heh chnong. I ha kwah man u heh chnong, i yeng dap chynrang hini, i ong i kwah man u heh chnong. Tæ phi leh em kynnoh ya phi tæ jingkwah yong phi, phi ki Pyrtuh, phi kwah ri ki su man u heh chnong. Tæ nga kyntu ya kini wa wan hini, i neiliang yong i ki ymtoh Pyrtuh, i kwah i da ka jingyathap vote hi. Ymtoh wa am jor ti, da ka jor ti le ngam pdiang ya ym tu ka sni. Re mi kur, i kur ka jooh ka hok, ka jooh ka bynta. Neibhah da man ka chnong ka chong suk, ka chong saiñ. Tæ le long di dei di re chnong de, le bynta sa lagi kti, kamtæ sa kai kai wen ye suk pong. Re ha ka le chem, ni hu bynta ni hu om, le jooh i da pdiang le rem le, i da pdiang le ke. Tæ pdiang ri sa ja ri le ma ma do. Na klam le na sa klam le. Ka lai sa ni le klam ka ma den. Mo ha ye di klam di su. Ti da di chna aiñ. Jin wan pi chna aiñ ya Parliament. Jin wan chna aiñ di, ani Legislative Assembly yong state Meghalaya. Ila jin MDC wan burom. Wa chna wa da ai. Ymtoh hili ai wa chna aiñ di kam sol ymtoh bor. Jin wan yo kau di kam sol wan di kam bor. Wa jin da phi kam MDC, phi da toh di expert. Lada ra chna ram, da kawi da ra chi chnong ka thaw chong suk chong saiñ. Lada kami da phut pri, ka selection committee da selection, ka wan pun da chok ni ni. Ni tum kan da chok ni le le, ka dang jong ni ra ba. Ni ra cha, i da tu rong ni. Ngai to kram. Da bu da min sali ya chok ni. Nga klam ya ini kamu, ymtoh Pyrtuh. Nga lait aswat yong Pyrtuh. Nga ong ale klam kar klam saw, ym saw thuh, ym saw phar. Nga ye nyo ong nga kwah kyrchan le kam hini wan rusnen, yo em hok i. Nga la bo em step, nongchong chnong, wa da em wada wada. Wa yo le em hok u. Tæ bo do Pyrtuh u yun man ti ju. La ong phi ni ki snem ko da dep, ong phi wa em ka politik, men em rusnen em ka pachma. Nga kynmoo phi khajiak. Hai por snem ka kris ba kini project, MLA u Sing Mulieh. U heh chnong, u jait Pyrtuh em burom itæ por mano. Men na yoh ka skim u pynheh ka surok. Lai u dang em ki thaw wym toh katu wa kyrchan ki, ym kerok ki, ym pynheh ki. Katæ em liang khmat na dum chuam toh dang ini. Nga neiliang nga kyrpad phi, neiliang yong nga nga kyrchan na de ka kyrchan ha ko di yathap vote, kamu ya sum gin rusnen. Pyrkhat lang i neibynta ka bha ka miat. Toh pyrkhat lang u man equal i jooh. Mo em katæ ka jingyasñiaw khro jait. Wa toh i da ki khro jait. Kini toh man ki jait kur u man ki ko po jait. Hynda u man i jooh salonsar. Tæ kyrpad wa u ma MDC wa wan rah ya kani ka khubor cha ka District Council. Ha ko lai da ka democracy, ka aiñ ka ri India, ko wa u man ko fair and square, ka election ko man jar jar, ka election ko man privacy. Ymtoh itæ ni ko an du khana hen, ka dula di pasa. Tæ nga de di ki kenten kyrpad ha u ma MDC, ha ko wan rah cha kani ka expert committee lane kani ka selection committee, wa ka jingkwah yong i u lai da ka democracy, ymtoh da ka dictatorship ko synchar, du ko bidani ka jait kur, du kitæ ki ngin tin. Harus na fair kini ki lada lut sngi lut por phin ne le, nga mem mudo, nga da pang ne step le, verbally da ka phone ong lada poi ki bru chita 500 ye wai rai. Tæ metu, tang 500 ngut ym poi ym ye wai rai. Kani ong ki man ka ym poi da ka limit. Kani man ka da duna palat ka limit ka nong. Tæ ym poi ka cha katæ ka target, tæ ym ye wai ka rai. Tæ ya kani ka jingyachem yong inde ini, tæ nga sa chisien, ai nguh yo Blai wa khle tam mo ba wa chna i sñiaw bam ha wi ya dong itu ini tæ lat yo examine ya katæ kur kam ko toh, khnang wa kiyi kiyi ko mut ko thmu le, da u ye suk lang hi paidbah, kam ki khon yong ka chnong waroh. Kitæ ki chlur yung lane waroh kitæ ki jait kur ko em hapoh kani ka chnong Sohmynting ko maya yong i.